Кольӧм во Комиын пӧжаръясын погибнитіс 65 морт. Татшӧм шог лыдпасъяс висьталісны МЧС-лӧн регионса юкӧнын. Помкаыс бикӧд вӧдитчан правилаяс торкалӧм. Во пансьӧмсянь сӧмын гажӧдчан лунъясӧ ыпнитіс нин 67 пӧжар. Кыдзи видзчысьны биысь, висьталас Анастасия Михайлова. Медводз журналистъяслы нуӧдісны экскурсия. Сыктывкарса спасательнӧй отрядын уджалан ногсӧ бура лӧсьӧдӧма. Дежуритӧны ӧта-мӧд бӧрся 25 морт. Отсалӧны налы, коді веськаліс нелючкиӧ. Сейчас пошли мы от импортозамещения. Миян ӧні импорт вежан кад, эм зэв бур оборудование, шусьӧ «Спрут», быдтор вермас вундыны либӧ чашкӧдны. Туй вылын авария, вӧр-валӧн ыдждалӧм, ва вылын либӧ гӧраясын лоӧмтор. Поисковӧй-спасательнӧй отрядса боечьяс дасьӧсь быд здукӧ локны да мездыны йӧзӧс. Быд лун дась и 30 техника. Снегоболотоходъяс, квадроциклъяс, пыжъяс, вездеходъяс да КамАЗъяс вылын татшӧм сьӧкыд артиллерия. Он оборудован полным комплексом снаряжения. Эм быд сикас спасательнӧй кӧлуй, гидравлическӧй инструментсянь промышленнӧй альпинизмӧдз. Дерт, медбур эськӧ, мед наӧн некор эз ковмы вӧдитчыны. Бурджык водзвыв бырӧдны виччысьтӧм лоӧмторсӧ. Сы бӧрся нелючкияс бырӧдӧм дорысь. Но дасьӧн колӧ лоны быд здукӧ, та вӧсна и быд спасательлӧн некымын специальность. Водолазная подготовка, горная подготовка, промальпинизм. Водолаз, гӧраясӧ ветлысь, промальпинизм, ытва дырйи уджалысь, быдӧн миян пиысь профессионал. Дасьтысьны сетсьӧ 5 минут. Вонас овлӧ 1000 вызов, лун чӧжӧн шӧркодя куим. Овлӧ, ӧти виччысьтӧм лоӧмтор бырӧдін и пыр жӧ мӧд вылӧ мунан, а корсюрӧ овлӧ и лӧнь кад. 23-ӧд воын Комиын вӧлі некымын ыджыд ЧП. Усинск районын киссис мусир. Тані жӧ взорвитчис мусир резервуар. Ухтаын удж норматив торкалӧм понда ыпнитіс грузовик да мусир тыра кӧрт туйвывса цистерна. В одном направлении 18 вагонов стояло, заполненных нефтесодержащей жидкостью. Ӧтарла сулаліс 18 вагон мусир тыра, мӧдарас 12 вагон, и коліс весавны найӧс, бисӧ дыр ковмис кусӧдны. Эжваын декабрь 10-ӧд лунӧ ӧзйис Мир уличвывса керка. Спасательяслӧн да йӧзлӧн зільӧмӧн ыджыд неминуча эз ло. Надо поблагодарить и жителей данного дома, то, что все они оперативно сработали. Колӧ аттьӧавны йӧзсӧ, мый найӧ асьныс ӧдйӧ петісны, отсасисны ӧта-мӧдлы да миянлы. Выль вося гажӧдчан лунъясӧ спасательяс пасйисны 67 ӧзйывлӧм. Тайӧ коймӧд пай вылӧ унджык колян во серти. Шӧр помкаыс, кыдзи и век, биӧн куштӧма вӧдитчӧм, безопасность правилаяс торкалӧм. Юясын да тыясын пӧдіс 51 морт. Асьнысӧ быттьӧ оз жалитны. Но вӧлі и бурыс: Эжваын спасательяс кыскисны ваысь мужичӧйӧс, сетісны медводдза медицинскӧй отсӧг. Жаль, татшӧмыс гежӧда овлӧ. Анастасия Михайлова, Алексей Корчма, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.